Mo komanse avek nom Allah, le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans, Lekritir, larevelasion e lasazes, san ki demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi le Très-Haut, Maître de toute l'existence. Bienveni sel plas ki invit limanite an antie ver le Très-Haut, Maître de toute l'existence, ankor enn fwa, san demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Dan sa short video la, mo pou partaz avek zot enn sekre ki pou pez vreman lour dan balans, dan lodela, kan zot pou al rann kont opre le Dieu. Parey kouma tou dimoun, zot ena bann lobzektif, mem bann atlet, mem ena bann politisien, zot obzektif vinn minis ou premie minis. Tou bann dimoun ena bann obzektif. Mwa, mo finn dekrir mo lobzektif klerman, rapros mwa pli pre avek le Très-Haut. Rapros mwa pli pre avek Maître de toute l'existence, avek le Dieu. Donk, mo kestion, kouma mo pou fer pou mo rapros mwa pli pre avek le Dieu, Maître de toute l'existence? E enn parmi ladan, enn sekre, e mo pe partaz zot avek sa sekre la, e mo pou dir zot kifer mo pe partaz avek zot sa sekre la, pou zot kapav vinn compete avek mwa mem lor sa size la. Enn parmi seki mo finn dir, mo pou remersie le Dieu, le Très-Haut, plis ki tou dimoun. Sa mo finn mete, mo pou bizin remersie le Dieu, Maître de toute l'existence, plis ki tou dimoun. Alor, ena enn teknik ki mo servi, mo fer, mo esey 500 fwa par zour, mo sa mo, "O Allah," oubien, "O le Dieu, O le Très-Haut, O Maître de toute l'existence, mo remersie ou. Mo remersie ou. O Allah, O le Dieu, pou tou kominote, O le Très-Haut, O le Maître Suprême, mo remersie ou pou tou ou bann faver. Mo remersie ou pou mo servo e mo nervous system. Mo remersie ou pou mo lizie." Donk, ena enn proklamasion ki ena dan Dernie Testaman, sapit 14, verse nimero 7. Kot le Tout-Puissant, le Très-Haut, finn fer enn proklamasion, finn dir, si nou remersie li, li pou ogmant, li pou improve, li pou ogmant, li pou increase, li pou improve, li pou amelior. Donk, dan tou aspe, si nou pe vinn remersie Allah pou nou lasante, Allah pou improve nou lasante. Si nou pe vinn remersie Allah pou nou wisdom, pou nou lintelizans, Allah vinn improve nou wisdom. Si nou remersie Allah pou mem nou travay, mem nou rises, dan tou bann kiksoz ki clean, donk, kan nou pe remersie Allah, nou pe remersie Allah, e Allah pou improve, pou increase. Ena sa size la, mo pou break li an boukou part, me la mo esey fer video la vinn pli kourt ki kapav. Donk, enn teknik ki mo servi, gramatin kan mo leve, mo premie alarm, mo premie alarm mem, mo pe ekout nom Allah le Dieu, mo leve avek enn sourir, mo fer enn prosternasion, mem dan some mem, mo fer li, mo fer li enn prosternasion, mo remersie Allah le Dieu, Maître de toute l'existence. Apre, vwala, sesi sa, zot tou kone sesi. Ladan, ena 33. 33, mo vini, mo remont la, mo li li, 33 fwa, O Allah, mo remersie ou pou tou bann faver. O Allah, mo remersie ou pou tou bann faver. Me selman ena enn zafer ki inportan. Nou pa fer kouma bann dimoun ki zot fer, koumadir, peroke. Zot fer, koumadir, peroke. Kan zot kontan enn dimoun, ki zot fer? Zot al avek li, zot dir li ki zot kontan li. E mo kontan twa. Zot dir li sinserman, fidelman depi dan zot leker. Donk, parey, kan zot pe dir, O Allah, mo remersie ou pou tou bann faver. Zot bizin met sa feeling la ladan, vreman, sinserman, sa love la. Zot met sa feeling la, e sa love la, zot remersie Allah pou ki bann, so bann faver, kan zot pe remersie Allah pou zot lizie, fode vreman zot pe remersie Allah, "O Allah, mo remersie ou pou mo lizie e tou seki mo trouve." Donk, kan zot fini tourn sesi, li fer 33 fwa. Donk, zot remersie pou enn faver, zot refer 33 fwa ankor pou enn lot faver, e zot refer 33 fwa ankor pou enn lot faver, li fer, e ankor enn pou sa long la, enn, li fer 100. Donk, mo premie alarm, mo leve, mo fer sesi. Apre, mo ena enn deziem alarm ki pou resone, parey, mo releve, mo refer enn prosternasion, mo releve, mo retrape, parey. Kan mo pe fer li, mo pa pe fer okenn forcing. Mo pe leve, mo pe les mwa dan some mem, mo pe remersie li dan some. Anmemtan ki mo dan some, normalman, kan nou dan some, nou dan enn wavelength, enn mental wavelength ki nou pa pe konekte avek materyel. Donk, nou pou fasil konekte avek the divine, the spiritual world. Donk, remersie. Mo deziem alarm finn ariv 200 fwa. Answit, mo al travay, mo al travay dan lazourne, mo gagn retourn lakaz, parey, 100 fwa. E 100 fwa, kan mo finn fer sa, mo santi mwa finn rafresi, mentally, emotionally and spiritually. Donk, mo re al travay, kan mo sot travay, tar tar, mo refer ankor enn fwa 100 fwa, inn ariv 400 fwa. E petet komansman lanwit, oubien enn tipe dan lanwit, mo fer ankor 100 fwa, ki li fer total 500 fwa, ou petet plis, nou kapav fer avek fasilite. Nou remersie Allah, nou remersie le gran arsitek, met de tout lexistans, le Très-Haut, le pli o, nou remersie li pou so bann faver, parski, kouma mo finn dir, kan nou remersie li, li pou ogmant nou bann faver. E osi, dan Lekritir finn dir nou ki kan nou mazinn li, se enn pli gran aksion spiritiel, se ki kan nou mazinn li. E osi, li finn dir, kan nou mazinn li, li pou mazinn nou. Kan nou pe mazinn li, li pe mazinn nou. Donk, se enn kado, enn gift ki mo pe partaz avek zot. Zot fer konpetision avek mwa, zot kapav fer plis, zot fer li 600, zot fer 700, zot fer 800. Donk, pou mwa, se enn lasenn ki mo finn koumanse. Si mo finn resi atraver sa video la, fer bann dimoun ogmant zot remersieman pou Allah. Seki bann dimoun abitie fer, zot sers depi bann fabrikasion, zot pran sesi, zot pe rod fer enn eloz pou Ledie pou gagn enn reward, koumsi zot pe fer enn santaz. Donk, zot pe fer enn sesi pou gagn enn reward. Sa, li totalman fos. Parski, okontrer, nou andete anver Met de tout lexistans, koumsi kan nou pe fer sesi, nou pe pey nou bann det. Definitivman, kan nou pey nou bann det, li pou donn nou plis bann kredit. Me sa, seki nou fer, kan nou pou al demann, kan nou fami, nou mama, nou papa pe demann nou enn ver delo, eski nou dimann li, be nou pou donn ou enn ver delo ki ou pou donn nou? Non, nou donn li par kontantman. Parey kan nou fer enn aksion pou Met de tout lexistans, selwi ki finn kree nou, finn donn nou lavi. Nou pa fer li avek lespri pou gagn santaz, pou fer santaz, pou gagn lavantaz. Nou fer li par lamour. Nou fer li par devosion, par feeling. Parey kouma mo dir zot, kan zot kontan enn dimoun, zot ale, zot dir li, "Mo kontan twa, mo kontan twa, mo kontan twa boukou. Vremem, mo kontan twa." Zot dir li avek feeling. Parey kan zot pe dir remersieman. Parey kouma si enn dimoun, zot dan difikilte, enn dimoun finn vini, finn soulaz tou zot difikilte. Kouma zot pou remersie li? Donk, nou bizin remersie Allah, Ledie, le Très-Haut, plis ki sesi. Kan nou pe dir, "O Allah, mo remersie ou pou tou ou bann faver." Fode vremem dan nou feeling, dan nou, nou pe degaz enn lamour ki vremem, parski kouma nou kone, Allah li trouv dan nou mental e mem dan nou spirit. Allah trouv dan nou spirit. Nou kapav pe dir lor nou labous, "Allah, mo remersie ou." Li pa mem dan nou mental. Nou mental, nou pe mazinn lot kiksoz, nou pe dir lor nou laparol, nou pe remersie Allah, nou pe mazinn kas par laba, e nou leker pe mazinn lot kiksoz. Fode kan nou pe dir li, nou panse ek nou leker, tou pe vibrate lor mem level, lor mem frequency, lor mem frekans. Donk, se enn sekre ki mo pe partaz avek zot. Ena ankor bann aksion ki mo finn mete lor mo lalis, mwa, pou mo rapros mwa pli pre avek Allah, Ledie, Met de tout lexistans. Me, kouma mo redir zot, premie ladan mo finn mete, mo pou bizin remersie Allah, Ledie, plis ki tou dimoun lor later. Sa, mwa, mo finn met pou mwa enn defi, ki mo pou remersie Allah, Ledie, plis ki tou dimoun lor later. Donk, 500 fwa par zour, mo remersie Allah. Dan tou seki, tou blessing ki zot panse, ki zot kapav panse, mo remersie Allah. Remersie Allah pou delo, pou elektrisite, pou portab, pou tou kiksoz ki zot panse, pou enn elmet, mo remersie Allah. Tou kiksoz ki zot panse, mo remersie Allah. Ena dimoun mem finn sot lapriyer sink fwa par zour. Letan mo pe dir zot, mo remersie Allah, Ledie, 500 fwa par zour. Li dir, "Mwa, kouma, mwa, enn sel fwa par zour, mo pa remersie li." Donk, mo pe partaz zot avek enn sekre ki pou pez bien lour lor balans. Enn gift, spiritual gift. Koumans remersie Allah depi dan fon zot leker, depi dan fon zot spirit, ki zot remersie li. E sa, zot pou trouve se enn preparasion ki zot fer pou zot rapros zot vremem avek Allah, le Très-Haut. E koumsa, kan pou ariv zot lafin, kan pou ariv zot lafin, kan Anz de lamor pou vinn pran, rekeyir zot nam, pou rekeyir li an douser, an lamour, e zot mem, zot pou kapav donn zot nam peacefully. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, e lape lor zot tou.